Buka, buka, buka. Pembagian masker, orang. Ada yang coba sini, kita pakai masker, Kak. Itu kok pas buka masker. Ada, no? Rosalin sekarang. Itu lah, ada tuh. Ya, ada mana? Buka masker, masker buka. Aduh, sexting. Deteksi ya di sexting ya. 50 kali ukuran. Kuan bo.